Ole dadigu, takalala ate bata bokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, Panewe Wejewa. Toma data renge po ne li'ina Morida Mori Yesu Kristu, meda kata mandi'i betul kata, awala nya matua kata wage supaya ka. Meda kata sambayang. Ma parada kawekina aro sagamu Mori Maromba Allah, ma pamalangiu, ne mila ate, dara kokomu, ne tilu tole kama Ama, enganyange bukoro ngolu karawa ma, lodo moro gede, iyana wede binane. O Ama, ne mampakako kalo katole kama ne puntana. Karna mapande kiwe, ba mai koge pande, bawisi ata pia Ama. Mamenenge ne ina li'i kapolamu, li'i bia, li'i panunga, li'i pananggo. Emina ne Ama gai kama tada, mono kama rengena we li'i manawarana nu limagu. Ya kama pande bana kata manilo. Ga kenengku ete ina wa pali mapaimu, mapande pagasar go li'i manawaramu, ina kaya me ngarakua ma arengena go li'i manawaramu. Yama pawisi, mono kama pandege, kama pakako ne li'i manawaramu tilu tole kama. Limage supaya ma Ama, wa opi mani ngarakua na padoku padengama. Ro ngarana na manimu Mori Yesu Kristu, ma papenege supaya ma. Amin. Ole dadigu, li'ina Morida parengenda ne lodo, tadeke wage wali buku renungan Wasiat, ne katowana we, lungguina we: Palu mono tokko a pamandungo. Tadeke wage wana kitab Mazmur, kauku a 23, mata a ka-4. Lungguina we li'ina Morida: Lango kane kongga tilu mawila, ndaku mandauta kiangga mala mu palolo denga bongga. Palu mono tokkomu nya a pamandunganga. Ole dadigu pamanawarana Morida Mori Yesu Kristu. Palu mono tokko na luange patuba waina. Barda ata a madandango, ata dao ranga, na tokko na mapandewe ba wai tokko wi, romba wai pangana lau kajaki ne pandou kakwai a patongona. Na tokkona, mapande domokaina, papalu waini ranga a elena, dalia na lara, ngga'i nanggu kana lurtai na lara paliwai. Mono kana paiya dengandi ole rangana. Na ata dao ranga, ata madandango, na wai domokai na palu mono tokko, papandapi wai ato palu waindi, pawaiku ambinge paosa pawadewi ida ranga pakarawa. Ole dadigu pamanawarana Morida Mori Yesu Kristu, na dua we ne bata kananu konge apawe patulis na pemazmur. Palu mono tokkomu, nya a pamandunganga. Pemazmur na etawe touna papanggaina mbembe mono na Mori, ba nya a madandango. Lango kane kuni tilu mawila, pandou kapota, pandou nda dua pamandauta, papoda na pindala, na palu mono na tokko na Mori, a madandango, na yawe malena ate. Pemazmur na poda bange pawaina Mori, a dandango, a kondo iruwa, a karawawa. Mono a yawe ba apawe ne pakalairo. Oro baina we papoda na pemazmur, na palu mono tokko na Mori, a yani moli mono kananara ate. Ole dadinggu, ito tapanggaina mbembe, padandangona ata madao ranga. Na Mori nya a dandangowanda. Mori na iruwanda. Waina palu mono tokkona. Wainge bata podange ne libia na Mori na panggainge tokko a paluanda. Taka na palu mono tokko na Mori na koro ngoluanda. Mono na tipa tendawe ne nda dua. Na Mori nyabana a madandango a ndua aina takana. A engana a kondo iruwanda, mono koro ngolu karawanda. Oro ina we manawarana Mori, tatonge kananara ate mono mandungo ate. Amin. Meda kata sambayang. Amama, anena sogorana, mapamalangiu, matada mono makananu bago li'i manawaramu, a panunga bangga ne lodo, mala bayo'u Morima, a enganyange a dandangoma. A enganyange a dawama, a dandangoma, mono a enganyange a koro ngolu karawama. Na palu mono tokkomu nya yama pawisi, nya yama kananara ate. Ne bama elekona, bama raige ne nda dua, ne nda tena, enganyange bukondo iruwama. Kai enganyange bamalia na lara aina takana, bambi ate na Mori. Amama ne sogorana, ne libia, li'i panunga, li'i pananggo pakananuma ne lodo. Kai kuma ate Amama iya ata, iya ata. Kai kama pawisi Ama, pamareka dekere, mapakako ne protokole. Wama wa upi mani ngarakuana, padoku padengama. Ngarana na manimu, o Yesu Kristu, tagulisu taguku kama, mapapenege supaya ma. Amin. Ole dadigu, duka kina ne li'ina Morida parengeda ne lodo. Da bulakange like we, subscribe we, mono baparatunge barna ole dadida wadeka. Ne bata paratunge, ole kaibana bata talarange ne li'i kapolana Morida Maromba Allah. Maringina.